Bä nga rhoqoräkt i ma Festus ka muräkt iva u rhet pä garaskas va ama ngärhäktka ma Itali, dä ma Pol qä na arhani qärarhani i rha näva ama tpäskiarharhäng di rha vodäm ga säva ama narhoerqa bä ba ama handret na rha ama ulaqimärharhärhäkt aa rhäkt. Qa di rhat tes ka i ma Julius näkt ka nämäni arhani ma Sisar aa ulaqimärharhärhäkt kärarhani i rhat tes ta i ama Augastuskäna. Dä ut ton nanas sämät ama mlauski ama mor qi qäraktni i qia män näva ama värhäm ama mor äm ma Adramitium gäraktni i rhit täkmu na qi iva qia rhet sävät ama ivärhimek pät garäska aa väm bät ama ngärhäktka ma Esia dä ut märanas bä urhi ngang bät garäska aa rhäng. Dap toqoräkt di ma Aristarkas di qä na ut. Qa di ama Masedoniaqa qärakni i qa näva ama värhäm ama mor äm ma Tesalonaika. Näkt nga duququ dä ut män e ma Saidon dä ma Julius ka rhäväkt sä ma Pol ivakt iva qa rhet sage aa ruavek ivakt iva rhat närhäm ga varhäm aa tlaqa. Ma Julius ka lavuqi na qa bä qa mualat toqoräkt. Näkt nae dä saqi ut met pät garäska aa rhäng bä ut met säng ama ur qa ma Saiprus aa rhäng i urhi ngang bät iagekt di ama mär ige, inguna vät age di ama laurqi ama mor qi sävät a ut. Mamär dä u rhang mänanamuk da garäska aa ron bä u rhang bät ama garaska aa rhäkt pät ama ngärhäqyiom ma Silisia dä ma Pamfilia bä ut mair e va ama värhäm ama mor äm ma Maira va ma ngärhäktka ma Lisia. Sae dä qaulaqimärharhärhäkt aa narhoerqa qa män bät aktni ama mlauski ama mor qi nae ma Aleksandria näkt kiat tet iva sae ma Itali dä saqi qa muqutmät ki. Urhi ngang maqalak maqalak da ama rhäqäp ama qunäng angärha ron nage ama laurqi bä ut na ama qrot äm ama qäväläm nani a ne rhoqoräkt i urhi ngang bät ama garaska aa rhäkt glaqot na ama värhäm ama mor äm ma Nidus. Bä ama laurqi ama qrot ki qia meng ene dä mamär na ut bä qaku mamär iva ut namet toqoräkt. Dä soknga u rhang bä ut met säng ama ur qa ma Krit aa rhäng dage da ama ur qa aa väm ma Salmone nämät ama laurqi at krot. Bä ut na ama qrot nani a ene dap urhi ngang bät ama garaska aa rhäkt bä ut män bät ama ivärhäs kärqosni i rhat tes äs i ma Narimgi ama mär qi glaqot na ama värhäm ama gaini na ma Lasea. Ut tar sa ama rhäqäp ama qunäng bät garäska aa rhäng nage ama laur ama mor ngät bä aurha tmerhäs di sa ama tñäpki qiat mair vät a äs inguna ani di sa ut met e na ama qunäga qärakni i ama Judaqäna rhat dräm dat teranot pät a qa i äkt di ama garaska qat dräm gat taranas masirhat. Dä soknga ma Pol qa nasäng i qat tugem i qi qoar toqortäqyia, “A ruvek, nguat lu i rhos täkt aurha tmerhäs diva ama märänga ama mor qa qa rhän bät a ut na äs angärha ron bä mänaris iva qäbäs na ama mlauski dä ama gunän dä qosaqi aiut diva qäbäs na ut.” Sokt di qä narhoerqa bä ba ama ulaqimärharhärhäkt di qaku qa nari nämät ma Pol dap kinak ka met sage ama ruqa qärak i qat turäkt ta ama mlauski qä na ama ngärhik nämät ama mlauski dä in goar na qa iva qop pa rhat tet. Inguna ani di ama narimgi ama mär qi di qaku ama märäs ama ivärhäs iva qale rha e da iangärhäkt ama soeng angät kunäng angärha ron. Bä äkt i ama rhäqäp na rha nävät a rha rha mu arhä snäng i qop pa rhat tet parhäm arha iska i nani a rha iva rha rhän e ma Finiks bä va qale rha e da ama soeng angät kunäng angärha ron. Ma Finiks di ama narimgi e ma Krit näkt iaqyäkt ama narimgi di qiat narhong sävät iglem moe i säda ama laurqi at känak sävät sael dä qosaqi säda ama laurqi at känak sävät aa märmär. Ama laurqi ama mor qi vä garaska bä qia märanas na ama vaeng ama mor ngät. Bä nga ama mär ige ama laurqige ngärhi nasäng i ige ngärhi e maqälak dä rha mu arhä snäng i rhäkt di märmärsäs iva rhat tet bä sae ma Finiks dä soknga rha märanas bä rha ang bät ama garaska aa rhäkt glaqot na ama ur qa ma Krit. Nak kop kaku qale qale dä ama lauräm ama qrot äm mamär äm ngä män inamuk nävät ama ur qa säm angät krot. Bä ama lauräm ngä rha qä mlauski bä urhi siqut iva urhi ngang maräkt näva aurha iska dä qaku. Dap ama lauräm ngä rhong bäm gi dä soknga ut kyiradeng na ama mlauski bä ama laurqi qi nän mä qi mämono. Bä nga urhi ngang nävät ama laurqi at krot säng ama ur qa ama gaini na qa ma Kauda aa rhäng dä ut tualat ma ama qrot iva urhit luvarhäm sa ama mlausini bä urhit sek sini bä urhit kop sini mamär. Bä nak as nga qäga moe rha mek ene dä mamär nä qärqäni savono dä rha qop pät ama mlauski ama mor qi na ama aropkäna ma ama qrot i rha ing ngät mäni qi ivakt iva rhi sämaqrot na qi. Di rhit len i varis ama mlauski qi naqut ama qunga inguna qaku ama dur e vät ama narimgi e ma Sirtis. Dä soknga rhan but sa ama boiqi qäraktni i ama laurqi qi nän mä qi sa ama mlauski bä ai qi va rhi ngang maqalak näkt ta qyiradeng na ama laurqi bä qit tai qi. Bä nga duququ dä qoki as ama lauräm ama qrot äm ngärhit don na ut masirhat dä soknga rha nasang i rhit don ama gunän nämät ama mlauski näkt nga vät ama dävaung na qa ama qunäga dä qosaqi rha rhon angätni ama mlauski maräkt at gunänsäpgaräska. Bä nga ama lauräm di qoki as äm ngärhit don na ut dä ama qunäga dä ama qaeng di qaku rhit lu angät saqong bät ama rhäqäp ama qunäng dä bok da aut katnanakt dap ut tuqusnäng iva qaku maiar na ut. Bä ama gamoe di rha met da ama rhäqäp ama qunäng angärha ron i qaku rhat täs anga tmäs bä nasot dä ma Pol qa mair mänguräp mä rha näkt ka qoar na rha rhoqortäqyia, “Aruvek, vadi mai sa ngän nari nämät ngo dä qale ngän namet nae ma Krit dä vadi mai mänarhäk pät angän gärhong dä va märäs pät a ngän. Dap täkt di ngut täsläp pät a ngän iva qale ngänit len inguna va qaku qäbäs na nga sägäk nävät a ngän sokt ama mlauski diva qäbäs na qi. Nguat tamän doqoräkt dinguna ma Ngämuqa qärakni i qale ngo va aa rem bä qosaqi ngu nänsäs sagem ga di mai akni aa ensel qa mair vät ngo ut näp bängang bä qä qoar na ngo rhoqortäqyia, ‘Pol, qale ngit len. Nak pa nguna ngia rhair va ama Muräkt dä ma Sisar aa saqong. Bä äkt i nävät ma Ngämuqa aa lavuqi dä va qa rhumaiar nge ngi nä iarhakt moe mät ama mlauski. Bä va rhäkt diva märmär gem ngän inguna aingo di nguat nanakt nä ma Ngämuqa i aa enge qärangätni i sa qa qoar na ngo na ngät diva ngä rhu angät släqyige vät a nas. Sokt di aut mlauski diva ama laurqi qi es däm gi bä sävät a qoan ba anga urqa. Sa qorhäs iva ma Pol qäna rha rhän mit pät a qoan. Vät ama ngärhäqyisem da levaet na qi ama bängagi dä qoki as ama lauräm ngärhi ses dä ama mlauski bä urhi ngang bät ama garäska ma Adriatik aa rhäng, bä nga nani äkt i mäni bängagi dä ama ruvek kärarhani i rhat dräm dit lu vät ama mlauski di rha rim i ngäkt krit ama mlauski di qi ngang iva samit sävät a qoan. Dä soknga rha mon ama siqutka mane va ama garäska ivakt iva rhi räm i sa var ta e glaqot na ama qunga, dä rha lu i nävät ama qunga inamäk sävät ama garäska aa rhäng di ama ruiom ama udiom na ama mitaqäna. Qale rha maqalak dä saqi as ta rha ama siqutka dä sa rha lu i ama ruqa ama rhäk täm ga da ama ngärhäqyisem na ama mitaqäna. Dä rha len i varis ama vaeng ngä narhon aut mlauski samit sämäni ama sinap, dä soknga rha rhon ama agaqäna ama levaet na ngät nämät ama mlauski säva ama garäska dap urhi nän doqoräkt iva lir qunäga. Mamär dä ama ruvek kärarhani i rhit lu vät ama mlauski di nani a rha iva rha rhumaiar nas i rhi ang masirhat nämät ama mlauski, bä äkt i inänbut sä qämlausini samäk säp garäska iva mairas i inänbut sa anga agaqäna samäk nävät ama mlauski at tärhäkt. Dä ma Pol qa qoar na qä ulaqimärharhärhäkt aa narhoerqa qä na ama ulaqimärharhärhäkt toqortäqyia, “Ngakt bä nga iarhakt di rhi ang masirhat nämät ama mlauski rhäkt diva aingän diva qaku maiar na ngän.” Bä äkt i ama ulaqimärharhärhäkt ta qodäkt pa ama aropkäna sä qä mlausini bä arpusnini säp garäska. Bä sa nga qorhäs iva qunäga dä ma Pol qa qrotpät sä rha moe iva rha äs. Qä qoar na rha rhoqortäqyia, “Nävät angäna tlenga dä ngän meranot da ama ngärhäqyisem da levaet na ama qunäng angärha ron bä qoki sa qaku ngän mäs guani. Rhäkt di ngut sämaqrot na ngän iva ngän däs anga tmäs i nak pa ngänät däqäm. Ngän moe rhäkt diva qaku aung gä na rha anga ruanini.” Qat tamän doqoräkt bä rhäksot dä qa rha ama bret bä qa mes ama mär sage ma Ngämuqa da arhä saqong. Nasot dä qa von mäni qä bret bä qä nasäng i qat täs. Rha moe di sa rha rha ama sämaqrot bä rha mäs angätni ama tmäs. Ama andriom ama udiom dä ama ruvek ama dävaung na rha dä ama ngärhäqyisem da qaret da sägäk na rha na ut moe mät ama mlauski. Bä nga rha moe rha mäs ba arhä sarem mamär dä rha rhon ama wit nämät ama mlauski säp garäska ivakt iva sak päm gi. Sa mavo na ama mlauski. Näkt nga qunäga dä iarhakt kärarhae i rhit lu vät ama mlauski rha lu ama ivätki vät a qoan, sokt di qaku rha räm iosäkt ama ivärhäs. Bä nga rha lu ama garäska aa narimgi näkt mit pät a qoan di sokt ama qunga. Dä rha mu arhä snäng iva rhi siqut ti ing ba ama mlauski bä qi qut ama qunga mit pät a qoan. Bä nga rhoqoräkt dä rha rhodäkt sa ama aropkäna sa ama agaqäna bä ngä mon mäk säp garäska, dä qosaqi rha rhäväkt sa ama aropkäna sa ama palangiglem näda ama mlauski aa rhes qärqiglemni i iglem ngät dräm ngärhit dong bäm gi. Mamär dä rha sek sa ama boiqi vät ama mlauski arha mas ivakt iva ma laurgi i ewamgi bä va qi rut na ama mlauski samit sävät a qoan. Sokt di nak kämlauski yaqut mana vät ama qunga. Bä nga rha vämgi yaqut mana rhoqoräkt dä rhän särhäm gi bä qaku mamär iva qi narut. Dä ama vaeng ama mor ngät ngän bet takmat na arha ribit mirhongmirhong. Dä ama ulaqimärharhärhäkt di rha qoar na ne na ama snängaqa iva rhi veng ama ruvek näva ama tpäskiarharhäng mät kämlauski i varis ti narhoertäm bä samit särqäsäk dä qi nang masirhat. Dap kaulaqimärharhärhäkt aa narhoerqa di nani a qa iva qa rhumaiar ma Pol dä qa anmae vät a rha sä iaqäkt arhä snängaqa. Dap ka von da ama enge bä bä iarhakt kärarhae i rhat dräm iva rhit tortäm iva rhi ertiqo na nas bä va rhi rhortäm samit sävät a qoan. Dap kärarhani moe i vät a rha diva rhi rhortäm sä nas pät anga qävälap nävät ama mlauski bä qosaqi va anga palangigleng angärha rhäng. Bä nga ut mualat toqoräkt dä ut moe di maiar na ut samämit särqäsäk. Bä nga ut moe ut män mit pät a qoan i mamär na ut moe dä nak as ut träm i rhat tes iaqäkt ama urqa i ma Malta. Ama ruvek nävä iaqäkt ama urqa di ama mär ta i ama lavuqi väm da. Di rha ek ta ama mudäbäs näkt ta ar sä ut moe sae inguna rhoqoräkt di ama suigi ba ama umlet. Dä ma Pol di qa angsaspät na ama ngämung säva ama angi, näkt nga qat tu ngät mäk mät ama mudam dä ama uiu vät a qa väsdäm ga näp ka angi i qale na ama qärnaqi bä qa qut ma Pol aa rhäqyet näkt kat nanes mäni et. Bä nga qa ruvek näva ama urqa rha lu qa uiu vät a qa i qat nar nämäni qärak aa rhäqyet dä rhi qoar na ne rhoqortäqyia, “Rhak täkt ama ruqa di nak ngua räm ama vävengbämga ama ruqa. Nama di qa meqene di mamär i qa mumaiar nas näp karäska, sokt di ama ngämuqi ma Jastis diva qaku qi naqyiradeng na qa iva qat däqäm.” Sokt di nga ma Pol qa värvär aa rhäqyet sä qa uiuvärhaqa sämät kä mudam dä qop kaku anga rämgi qia män bät a qa nämät ama uiuvärhaqa aa qeng. Aa ruvek di mai rhat luvat na qa iva rip däm ga ura va arpus na qa samäk i qä ñäp, sokt di qop tat luvat nä qärak pät ama uiu ma ama qäväläm bä qop kale dä qaku guani maos ngä märanas pät ma Pol, dä soknga rha qutsaqa ne na arhä snängaqa dä rhi qoar i qa di ak nä iaqäkt ama ngämuqa. Dap ma Publius ama moräs na qa nävä iaqäkt ama urqa di qale ivärhap e glaqot. Di qa ar sä ut bä sa va vat bä qali lut e vät ama dävaung ama qunäng näkt ka slamär na ut mamär i qät lu vät a ut. Dap aa mamäk di rhoqoräkt di ama rämgi ama mor qi na ama upki dä ama ingdäktka bä aräm ga sämäni lai. Ma Pol qa mon ivakt iva qä lu qa näkt nga nasot i qa nän bät a qa dä qa muarhäkt pät a qa bä qa mumäräs pät a qa. Bä nga i rhangät täkt ama lat ngä märanas dä ama rämgivärharha moe nävä iaqäkt ama urqa rha män bä ma Pol qa nän bät a rha bä märäs pät a rha. Rha slamär na ut masirhat i rhit bon ut ta ama vonbon masirhat, näkt nga rhoqoräkt i ut täkmu na nas iva ut tet dä rha von ut ta ama gunän masirhat iva ngärhit lu vät a ut sa aurha iska vät garäska aa rhäng.